يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، Ибн Масъуд, радияллаху анху, айтат, дейди: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، Бир эр киши Файгъамбар алейхиссаламгъа келет да айтхан этет, дейди: يا رسول الله, эй Аллахны келечиси, كيف ترى في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ Къалай къарайса, дейди, биреуленнге, дейди, сюйген, дейди, бир миллетни, амма алача болалмагъан, дейди. Бир миллетни сюйген, амма болалмайды, дейди, алача. أي لم يستطع أن يعمل بعملهم. То есть аланы ишлерин эталмагъан, дейди. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтды, дейди: المرء مع من أحب. Адам кимни сюйген эсе, аны бла боллукъду, дейди, джаннетде. Дунияда кимни сюйген эсе, аны бла боллукъду джаннетде, Аллах айтса, деб алай айтады. وروى الترمذي عن أنس رضي الله عنه قال, эм да Тирмизи да айтат, дейди, Анасдан келет хадис, Аллахны разылыгъы анга болсун, айтхан эди: رأيت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرحوا بشيء لم أرهم فرحوا بشيء أشد منه. Ол кюн, дейди, ол сёзню эшитген сагъатда асхабла алай къууаннган эдиле, дейди, ол кюнча къууаныб мен кёрмегенме аланы, деб алай айтат. Анас айтат, радияллаху анху. قال رجل, эм да айтат, дейди, бир эр киши: يا رسول الله, эй Аллахны келечиси, الرجل يحب الرجل على العمل من الخير يعمل به ولا يعمل بمثله. Биреулен, дейди, биреуленни сюйген этеди, ол этген иш ючюн, дейди. Айтыргъа, бир ашхы ишле этеди ол адам, ол ашхы ишле ючюн, дейди, башха адам аны сюйген этеди, дейди. Алай болгъанлыкъгъа ол этген ишлени эталмайды, дейди, кеси. Ол сагъатда къалай болады десе, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. Адам, дейди, ким бла сюйсе, аны бла боллукъду, деб алай айтады. انظر الترغيب للحافظ المنذري. Таргъибде къарагъыз, дейди, Хафиз аль-Мунзирини китабында, дейди. Аллахыбызгъа махтау болсун, джамагъат, бизге Аллаху Тааланы келечисин танытханына. Биринчиси, Аллахха учсуз, къыйырсыз шукурла болсун. Аллаху Таала бизге юлгю кёргюзтгенине, аллай бир адам джашагъанына, файгъамбарына, Аллаху Тааланы миллетге рахматы болуб, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين дейди да, миллетлеге рахматлыкъгъа джибергенме мен сени деб, Аллаху Таала алай айтады да, ол рахматны учу-къыйыры болмагъанын файгъамбар алейхиссалату уассалам ма бу хадиследе ангылатхан этеди, джашла. Биреулен келиб соргъан этеди: я Аллаху Тааланы келечиси, дейди, мен, биреулен биреуленни сюеди, дейди, амма анча баралмайды, дейди. Къалай болады, дейди. Анча болугъуз, дейди, баралмайды. Ол сагъатда файгъамбар алейхиссалам айтады: المرء مع من أحب. Адам кимни сюйген эсе, аны бла боллукъ, дейди, къыямат кюн. Сюйюм, файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа сюйюмню учу-къыйыры болмагъан бир сюйюм болургъа керекди, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюе эсенг дунияда, ахыратда аны буласа. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюялмай эсенг, ахыратда да аны бла болалмайса. Аллаху Тааланы келечисин сюйгенинги магъанасы да не затды, сёз ючюн? Не бар былайда, не таша барды? Биз нек сюерге керекбиз файгъамбар алейхиссалату уассаламны? Аллаху Таала нек излейди бизден быллай сюйюмню Аллаху Тааланы келечисине? Файгъамбар алейхиссалату уассалам Умаргъа сорады, эсигизде эсе. Къалайды сюйюмюнг сени меннге, Умар, дейди. Умар айтады: юйюмден да, юйдегимден да, рысхымдан да, хар затымдан да бек сюеме сени, дейди. Амма кесими сенден эсе бек сюеме, дейди. Эр киши, бу алыб къарасанг да, сёз ючюн, ачыкъ сёлешеди. Ачыкъ джюрекли адам, къукъаланмагъанды. Файгъамбар алейхиссалам къалай соргъан эсе, алай джууаб берген. Ол сагъатда файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: Умар, дейди, иманынг толу боллукъ тюлдю, мени кесингден эсе бек сюймесенг, дейди. Мени кесингден эсе бек сюймесенг, дейди. Ол сагъатда Умар тюшюнеди да айтхан сёзюне, айтады: сор энди, я Аллаху Тааланы келечиси, десе, Файгъамбар алейхиссалам джангыдан сорса, ол сагъатда айтады: «Я Аллах Тааланы келечиси, — дейди, — рысхымдан да, юйюмден да, юйдегимден да, немден да, — дейди, — кесимден да, — дейди, — сени бек сюеме», — деб айтады. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалам айтады: الآن يا عمر، الآن. Ма бусагъатда толу болду иманынг, Умар, ма бусагъатда, дейди. Ол себебден, джашла, Файгъамбар алейхиссаламны нек сюерге керекбиз биз? Ким сагъыш этген бу затха джашауунда? Биз нек сюерге керекбиз Файгъамбар алейхиссалату уассаламны? Пример бол. Не? Пример болгъан ючюн. Пример къалай болады сеннге, например? Мен сюйдюм, пример болам, меннге, например. Или мен сюйюб кёргенме, меннге пример болурча. Файгъамбар алейхиссаламны сюйгенлей, къыйырдан башласакъ, эм биринчи аны джашауун юренирге излейди да, пример болур ючюн. Алай бол. Билирге керекбиз да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джашауун. Ненча китаб окъугъанбыз Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джашаууну юсюне? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйген аны хадислерин билирге излейди. Къалай сёлеше эди, не сёлеше эди. Ненча хадисни азбар биле болурсуз Файгъамбар алейхиссалату уассаламны? Былай сорула соруб башласанг да, бизни лицемериябыз бекден бек чыгъыб барады, джамагъат. Биз лицемерский отношенияда, былай алыб къарасанг да. Биз сюебиз дейбиз да, сёз ючюн. Сюебиз деген затда, къарасанг, джукъ да джокъду. Сюйгенни къаты бла да бармайса. Юренмейсе, сёз ючюн, джугъун. Не халлерин юренирге излемейсе, не хадислерин юренирге излемейсе, не хапарын юренирге излемейсе. Сёз ючюн, окъуса да, былай бир гитче бир брошюрачыкъ окъуду Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юсюнден. Сора мен ангыладым, деди. Соргъан сагъатынгда не затына джууаб берирге да билмей. Бу бир джанындан. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйген, значит, аны билирге керекди, кимни сюйгенинги. Сен атмосфераны сюймейсе да, къайры болса да, сен бир определённый бир личностьну сюерге керексе. Аллах Тааланы келечиси айтады, аны сюерге керексе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны. Например, сен бир джууугъунг къайдан болса да, тыш къраллада джашагъан, например, къарачайлыла да барла, хатта къарачайлыла тыш къралда джашагъан, Америкада, анда, мында. Сеннге къагъыт ийгени болса, письмо джазгъаны болса сеннге, тынгы табарыкъ тюлсе перевод этгинчи, алайды да, башха тилге кёчюргюнчю тынгы табарыкъ тюлсе. Нек десенг, ол къагъыт, келген къагъыт ол анда джазгъанны ызы болгъан себебли, ол анда джазгъанны не дегенин сен билирге излейсе. Анга переводчик да табарыкъса, ачха да тёлерге керек болса. Алайды да, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бюгюн къалай къозгъалсанг да табарыкъса китабларын, китаблары деген, аны юсюнден китабланы, хадислени, къалгъан затланы табаргъа мадар бар, алай болгъанлыкъгъа излегенибиз алаймыды, Аллахды билген. Аны ызындан келген зат, важный зат, не затды, джашла? Былайда историясын билген ол само собойду, сёз ючюн. Сюйген адам деген, сен эм азында билирге керексе ким болгъанын, аны биографиясын хотя бы да. Экинчи смысл не затды, джашла? Сёз ючюн, сюйюм деген зат алай интересный затды, сёз ючюн. Сюйюм деген бир да сейир затды. Сёз ючюн, биреулен биреуленнге, бир учительге келеди да айтхан этеди. Меннге билим алыргъа излейме, дейди. Сора бу къарайды да, бу адам ангылагъан этеди да халын, сёз ючюн, бу адамда, къалай эсе, ичинде бир немелери барды. Муну билим алыргъа къоймагъан бир халлери барды, сёз ючюн. Ол халледен отказаться этдиртмегенлей муну, ол билим алаллыкъ тюлдю. Билимни алгъан алай тынч тюлдю, джамагъат. Билимни алыр ючюн билимге хазыр болургъа керексе. Джюрек бла да, иман бла да, къалгъан затла бла. Сора бу айтады, сен сюйюмюнг къалайды дегенде. Сейир вопрос, не? Сюйюмюнг къалайды, дейди. Бу айтады, къайдам, не, сагъыш этмегенди аны юсюнден. Сюйюмю къалай болгъан. Сен, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюяллыкъмыса, дейди. Да къалай сюерикме, танымайма, деген. Нени сюяллыкъса джашауунгда, деген, вообще. Вот не зат сюерге барды мадарынг? Айтхан, юйде бир бугъачыгъым барды, дейди. Эм бек сюйген затым олду, дейди, джашауда. Сора айтады, кет да, дейди, макъсат да. Ол бугъангы къалай сюяллыкъ эсенг, алай сюй, бир айдан тюбербиз, дейди. Бу иш барды да арада, сёз ючюн. Сора кетеди, бир айдан келмейди ол адам. Келмесе, бу джокълаб барады аны. Къычырады. Къычырса, юйню ичинден таууш этеди. Юйдемисе? Юйдеме. Да чыкъ бери. Чыгъалмайма. Нек чыгъалмайса? Мюйюзлерим эшикге сыйынмайды, дейди. Ангыладыгъызмы былайда не болгъанын? Ол сюйген затынгы сыфаты сеннге сыфатланнган этеди. Если Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кеси джюрегинг бла сюйсенг, аны халлери бла халленнген этесе. Кесинг ушатхан этесе, кесинг ангыламай тургъанлай. Биреуле, например, эниклеген этеди да, бир учителин сюйгени болса, бир заманда къараса, сёлешгени да анга ушайды, къымылдагъаны да анга ушайды, джюрютгени да кеси анга ушайды. Нени юсю бла болады? Къайсы затны юсю бла болгъан? Сюйгени ючюн, анга сый бергени ючюн, анга джюрегин байлагъаны ючюн, аны качестволары переходить этеди мынга. А сен кесинги сюйюмюнгю полностью Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа байлагъанынг болса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам качестволары переходить эте адамгъа. Сёлешген сагъатда ол сёлешгинча сёлеширге излериксе. Кечген сагъатда ол кечгинча кечерге излериксе. Адамны чакъыргъан сагъатда ол чакъыргъанча чакъырыргъа излериксе. Сабыр этген сагъатда ол сабыр этгинча сабыр этерге излериксе. Былайда да Файгъамбар алейхиссалату уассалам нафсы, ичибизде нафс деген бир зат бар да, аман затыбыз бар, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, «Аъда адуин лака нафсука бейна джамбейк», дейди. «Нафсука бейна джамбейк». Эм уллу врагынг, дейди, ол нафсынгды, дейди, сени юсюнгде тургъан. Ичингде тургъан нафс, эгосы да сени врагынгды. И эгонг кесинге обманчивыйды. Тюзлюкню терс кёргюзтеди, терсликни да тюз кёргюзтеди, джамагъат. Ол эгосын хорлагъан джашланы хапарларын кёп окъугъансыз историялада. Амма анга эс бёлебизми, алайда проблема. Сёз ючюн, Али радияллаху анху, эсигизде эсе, биреулен бла джагъалаша келип, тюйюше келип, аманны кыйын кебинде алып тюпге салгъанда, ура тебрегенлей бетине тюкюреди. Бетине тюкюргенде Али, неме, контроль этген адам кес-кесин. Къайдады эгосы, къайдады ийманы ангылагъан адам ол. Сора туруп кетип къалады. Джукъ тиймейди анга. Сора сейирсинген эди, неге этдинг? Уже мени бла къылычны арасында джукъ джокъ эди, дейди. Айтыргъа, къылыч бла мени арамда джукъ къалмагъан сагъатда нек туруп кетдинг, деп соргъанда айтады, ол къылыч бла сени бла къазауат этген сагъатда этген къазауатым Аллах ючюн эди, деген. Амма сен мени бетиме тюкюргенингде кесим ючюн ачыуландым да, кесим ючюн деп джумушну этерге излемей кетип къалдым, дейди. Айтыргъа, кесим ючюн деп, кесими эгом ючюн, кесими немем ючюн башха адамгъа заран салмайым деп кетип къалгъанма, дейди. Алиде да неден чыкъгъанды бу? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйгени ючюн болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйгенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам качестволары Алиге передаваться этеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини нафсы ючюн адамгъа дерт къайтаргъан деп историясында джокъду. Файгъамбар алейхиссаламгъа ненча адам заран салгъан. Даже Лабиб ибн аль-Аъсам, Аллахны налаты анга болсун, чууутлу, эм кючлю хыйны этгенде да, хотя шериатда хыйны этген адамгъа не этеди? «حد الساحر ضربة بالسيف», дейди да Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол хыйны этген адамны наказаниясы къылыч бла урулмакъ, дейди. Ну, къылыч бла джелкесинден урулгъан, ол сагъатда. Алай бола тургъанлай да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесине этилгенде Лабиб ибн Асамны ёлтюрмеген. Сейир тюйюлмю, былай, сёз ючюн, бир къарасанг. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа заран салыннганда, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хыйны этип инджитгенде да, Джибрил алейхиссалату уассалам келип билдиргенде да, ким этгенин, Файгъамбар алейхиссалату уассалам тийдирмеген анга. Аллай сейир затла кёп болгъанды, джамагъат. Файгъамбар алейхиссаламгъа ушаргъа излесенг, аны сюйсенг, аны халлери керликди. Къаллай бир сюе эсенг, аллай бир керликди. 10% этиб бирни сюе эсенг, 1%-ни сюе эсенг, 1%-и керликди. 10%-ну сюе эсенг, 10%-у. И къалгъанды анга кёре. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам да айтады да, хар ким файгъамбарча этерге излегенле, но этиб баралмагъанла. Кюрешгенле, ол талпыгъанлары, ол талпыгъан джолда джашагъанлары себебли, анга стремиться этген джолда джашагъанлары себебли, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, къалай кюрешсенг да, талпыса Файгъамбар алейхиссалату уассаламча. Этерге мадарынг джокъ, алай болгъанлыкъгъа сюйюмюнг Файгъамбар алейхиссаламгъа болса, ол сагъатда сен аны бласа деген. Ангыладыкъмы? Сюйюмюнг Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа болса, ол сагъатда ангыларса дейди. Энди экинчи джаны, экзамен бизге, сёз ючюн. Бу бизге экзамен болады. Биз бу хадисни эшитгенликде къалай къууандыкъ экен, хар ким ичибизде? Къууаналдыкъмы экен хадисге, джашла? Огъесе кесибизге ичибизде айыбмы этдик, къалай сюйгенибизге? Тирмизини Анасына айтады, бу хадисни эшитгенлеринде, дейди, ёмюрде алай къууаныб кёрмегенме аланы ол къууаннганча. Значит, буланы любовь к пророку алейхиссалам искренний болгъан. Къууаннган экенле, бу сюйюмюбюз болгъанына къара, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа деб. И къууаннганда алай къууаннганла, джашауда алай къууаныб кёрмегенме, дейди, аланы. Вот. Былайдады ответ, джашла, бизни къылыкъларыбызгъа. Биз кесибиз, кесибиз бла кёб кёчюр затларыбыз бар. Кесибиз, кесибизни джолгъа салыр кёб затларыбыз бар. Кесибизни унутмайыкъ, джашла. Аллаху Тагъала Къуранда айтханлай: «لا تكونوا كالذين نسوا الله». Болмагъыз, дейди, аллайла Аллахны унутханла, дейди. Аллахны унутсанг не болады? «فأنساهم أنفسهم». Ол сагъатда аланы кеслерин унутдурукъду Аллаху Тагъала, дейди. Кес-кесинги унутдурукъса. Игинги кёзюнге аман кёрюнюб, аманынг да кёзюнге иги кёрюнюб, джууукъ да узакъ кёрюнюб, узакъ да джууукъ кёрюнюб, джау да татлы болуб, татлынг да джау кёрюнюб, алай болгъан ючюн кес-кесин унутдурады, джашла. Аллаху Тагъала барыбызны да Аллахны эсгергенледен этсин. Экинчи хадисинде айтады: «Я Расулаллах, эй Аллаху Тагъаланы келечиси», дейди, «يحب الرجل على العمل من الخير يعمل به ولا يعمل بمثله». Биреулен, дейди, эр кишини сюеди, дейди, этген ашхы иш ючюн. Бу редкость да бизде. Ашхы иш ючюн бизде зарланнган этебиз, наоборот. Сюймейбиз. Ашхы ишни кёрсенг, а, къой, ол терсди, ол аджашыб айланады, ол быллайды, ол алайды, быллайды, дейди. А бу айтхан этеди, ашхы ишни кёреди да, дейди, сукъланнган этеди, дейди, аны ишине. Сюйген этеди ол иш ючюн, дейди. Амма аны иш эталмайды, дейди. Къалай болады дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «المرء مع من أحب». Адам кимни сюйген эсе, аны блады, дейди. Аллаху Тааланы келечисин сюйгенледен этсин барыбызны да. Аллаху Тааланы келечисин сюйгенлени сюйгенледен да этсин барыбызны да, джамагъат. Аллаху Тааланы джолун тутхан адамланы бизге джол кёргюзтюучю этсин Аллаху Таала. Аллаху Тааланы джолундан тайгъанланы бизни джолубузну аллында салмасын. Аллаху Тааланы кесине таянмакъ, кесибизге Аллаху Таала таяндырмасын, джамагъат. Кесибиз кесибизге таяндыкъ, кесибизни ишибиз битди. Ол себебден Аллахха таяннганлыкъ этсин барыбызны да. Аджашмагъан киши да джокъ. «كل بني آدم خطاء», хар адам баласы аджашыучуду, дейди. «خير الخطائين التوابون». Эм ашхы аджашханла да ичигизде таубагъа къайтханла, дейди да. Эй Аллах, сен кесинг бизни таубаларыбызны къабыл эт. Ахырда ол Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисин айтсакъ, ол мынга ушагъан хадисни, эсигизде эсе, тёртге бёледи да Аллаху Таала, адам, Аллаху Тааланы келечиси адам баласын. Биреуленнге Аллах билим да бергенди, рызкъы да бергенди, билимин, дейди, терсликге джояды, рызкъысын да хаулеге, гюнахха джояды, дейди. Сора башхагъа, дейди, Аллаху Таала не билим да бермегенди, не рызкъы да бермегенди, дейди. Сора сагъышы, я, меннге, дейди, быллай билимни да рызкъы келгени богъа эди, мен да аны ишлеригем десе, аны джолунда барлыгъем десе, «فإنهما في الوزر سواء», дейди. Экиси, дейди, гюнахда бирчалла, деген. Ол этиб, джыйыб этеди, бу да анга сукъланыб. Экиси бирча болду, дейди, гюнахда. Биреуленнге Аллах билим да бергенди, дейди, рызкъы да бергенди, дейди. Рызкъысын да игиликге джояды, билимин да игиликге джаяды, дейди. Башха адам да, ол бирине не билими да джокъду, не рызкъысы да джокъду, дейди. Амма айтады, дейди, Аллаху Таала меннге быллай билим да, быллай рызкъы да берсе, ол сагъатда ол этген ишни мен да этерим деб, анга сукъланса, дейди, «وهما في الأجر سواء», дейди. Аллаху Таала келечиси айтады, экиси сууабда бирчалла, дейди. Биреулен билим да алгъанды, рызкъы да джыйгъанды, джойгъанды, этгенди, юретгенди этеди, къыйналгъан этеди, кюрешген этеди, ол да сууаб алады, ол бири да анга сукъланнган бла сууаб алады. Кёрдюгюз, мен да анча богъайым. Сукъланнган адам этерге кюрешеди, джашла. Сукъланнган адам этерге кюрешеди. А сукъланыб этерге кюрешмеген ол сукъланнган тюлдю, самообманды ол. Ол как бы самоуспокаивающий элемент болады сенде. Мен аны сюеме да, ол джетерикди меннге деген. Ол тюлдю. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюйгенле, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джашауун къалай ашыргъан эсе Аллахны дининде, ала да алай ашыргъанла. Ол адамла керти сюелле Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны. Биз да сюе эсек, Аллах айтса, сюйгеннге санала эсек, хотя алай кесек, халибизни, халыбызны ушатыргъа кюрешсек, Аллах айтса, биз да Аллахны келечиси бла болургъа деб ышаныб турабыз, Аллах Таала кеси аладан этсин барыбызны да. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.